Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа, астудиаҿы Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿы. Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла афырхаҵа, Аԥсны абираҟ аорбиташҟа ихазгалаз акосмонавт Олег Артемиев. Ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара азакәаншьаҭа аҭаразы апроект ас аусура адулоуп. Аԥснытәи аҳақьымцәа рыцхрааразы Аҟәа аус руеит Башкортостантәи аҳақьымцәа. Даӷьсҭан имҩаԥысуа ателерадиофестиваль иалахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра ажурналистцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Ирылацәажәон актуалра злоу аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика азҵаарақәа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иахьа имҩаԥаҳгоит аилатәара Совбез, ҩба-хԥа зҵаара ҳалацәажәар сҭахуп, ихадоу азҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Урыстәыла афырхаҵа, аԥырҩы, акосмонавт Олег Артемиев. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит хаҭалатәи реибадырра дшеигәырӷьо. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, Аԥсны абираҟ аорбиташҟа иахьхажәгалаз. Аԥсныҟа шәаара агәахәара снаҭеит, иҳәеит Бжьаниа. Олег Артемиев Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵаз адкыларазы. Очень рад личному знакомству. Хочу, пользуясь нашей с вами встречей, поблагодарить вас за то, что вы сделали такой добрый жест. Наш абхазский флаг на орбите, это благодаря вам. И, как я проинформирован, вашей дружбе с нашими ребятами. Да. Вы вместе учились где-то. Да. Это очень хорошо. Я оказался и по вашему приглашению здесь, и спасибо за добрый приём. И, конечно, мне повезло, что я учился вместе в Российской академии госслужбы с представителями вашей республики. Очень отличные ребята, у нас дружба продолжается. И, конечно, вот благодаря этой дружбе я летал уже три раза, много раз летал над Абхазией. И с первого полёта уже брал флаги Абхазии, даже распечатал там один флаг. В этом полёте тоже у меня было с собой четыре флажка Абхазии, два маленьких, чуть два побольше. И фотографировал их на фоне космоса. Фотографии тоже передам с Абхазии обязательно. И здесь есть свидетельство того, что они были. Помимо того, что будут фотографии, здесь есть печать Международной космической станции, печать прибытия на борт Международной космической станции и убытия. То есть он в прошлом году 18 марта прилетел и 29 сентября спустился. То есть это получается 195 суток, по 16 витков, почти 131 миллион километров намотал. Иара убас аҳәынҭқарра ахада дидикылеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә дума адепутат Иана Лантратова. Иалацәажәеит аҿартә политика иазку азҵаарақәа. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵоижьҭеи 15 шықәса аҵра иазку аныҳәа рхы аладырхәит Урыстәылатәи аделегациа. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьбатәи адепартамент адиректор Денис Гончар ТАСС аинтервиу анеиҭоз иҳәеит, Аҟәаҟеи Цхинвалҟеи инеираны ишыҟоу Урыстәылатәи азакәанԥҵаҩцәеи анагӡаратәи регионалтәи мчрақәеи рхаҭарнакцәа злахәу аделегациа. Адипломат инаҵшьны иазгәеиҭеит, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи иҟанаҵо акоординациа инақәыршәаны, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбааразы аус шыруа. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рсуверенитет еиҭахәаԥшраны иҟаӡам, инаҵшьны иҳәеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьбатәи аҟәша анапхгаҩы. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Аботаникатә институт Аԥсны ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара апроцесс ахылаԥшра рыӡӡаауеит. Аԥсны аԥыза-министр идҵала ашәҟәыла еиқәыршәаны Аԥсны Ахада Иусбарҭахь идәықәҵоуп. Избан изаҭаххаз ҳтәыла ариаҵәараз азакәан аԥҵара? Асида Малиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аҟәа иара егьырҭ ақалақьқәеи анҿиоз аҩнеихагылақәеи аинфраструктуреи рырҿиара иавагыланы инеиуан аҵакырадгьыл аҩычара, ариаҵәара. Ҳаԥсабара, жәаҳәарада, уи азы иӷарым, аха ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара ахатә культура амоуп. Уи иоуп, иаҳҳәап, асовет аамҭазы Аҟәагьы харантә апальмақәеи егьырҭ аекзотикатә ҵиаақәеи заагаз. Урҭ рнаҩсгьы есышықәсазтәи аплан инақәыршәаны имҩаԥыргоз ариаҵәаратә усурақәа маҷмызт. Аботаникатә институт апитомник аҿы иааӡаз аиҭаҳатәқәа рхы иадырхәон. Иҳәатәуп, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа ариаҵәара ахылаԥшра азҭоз Аботаникатә институт шакәыз, хымԥада, аус дырны иазнеиуан, иԥшуан ԥхьаҟа. Шәача еиҳагьы ҳақалақьқәа зегь реиҳа иԥшӡан, избанзар иара ашәҭқәагьы аиҭаҳатәгьы ирызҭоз ҳара ҳакәын, нас дара ҳаимадан, даргьы ҳазҵаауан, анапхгара ҳа ҳалакәын изцоз убасҟан. Убри аҿынтә усҟан оумашәа еиҿкаан. 30 шықәса рыла игәыгәҭажьхаз азҵаара риашара нап аркын иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы, аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵала аус рыдырулеит анормативтә зинтә актқәа, хықәкыс ишьҭыхуп ақалақьқәеи аҳаблақәеи рыриаҵәара азакәан шьаҭаҭаны ганрацәала аҳәаақәҵара. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иқәҵара инақәыршәаны, арҭ апроектқәа аиқәыршаҳаҭра азы инашьҭын аҭыԥантәи администрациақәа рахь, иара убас зкомпетенциа ыҟоу аҳәынҭқарратә органқәа рахь. Нас аиқәыршаҳаҭра мҩаԥызгоз аҳәынҭқарратә органқәа арҭ апроектқәа хымԥада иадгылт, насгьы ҩырала ашәҟәы ианҵаны дара ргәаанагарақәа аарышьҭит аминистрцәа реилазаара аппарат ашҟа. Азакәан ишаҳәо еиԥш, урҭ рышәҟәқәа, урҭ ргәаанагарақәа иааизакны, аус адуланы, аминистрцәа реилазаара аппарат аусзуҩцәа рыла еиҿкааны, аԥыза-министр инапы анҵаны инашьҭын анаҩсан Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Иааркьаҿны иуҳәозар, азакәан иалагалахо аԥсахрақәа аҭыԥантәи анапхгара ирыдырҵоит ариаҵәаразы ицәырҵуа азҵаарақәа рышьақәырӷәӷәара, аботаникатә институт аҿы ҷыдала уи изкхо аспециалистцәа рыдҵалара. Уажәазы Анри Ҷыҭанаа ишазгәеиҭаз ала, апроект нашьҭуп Аԥсны Ахада Иусбарҭахь, араҟа изақәнаго апроцедура ианахыслак ашьҭахь, жәлар реизара адепутатцәа рсессиа ашҟа инагахоит. Актқәа руак аҿы иарбоу анорма иаҳәоит еиуеиԥшым аҵиаақәа аспециалистцәа рыхәшьарамҭақәа реиҭаҳара ҟалаӡом ҳәа. Убри алагьы еилукаауеит аҭыԥантәи анапхгара аспециалистцәа рыхәшьара иазхьаԥшырц шрыццахо. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа иуҳәар ҟалоит, ицәгьамкәа, иара иахьагьы ианакәызаалакгьы ара аспециалист нагақәа аус руеит, дара ҵаауеит уа аус зуа, шамахамзар иҳазымҵаакәа аус руӡом. Амала исҳәар сҭахуп, даргьы уа издыруа хагылоуп, усгьы ицәгьамкәа ирдыруеит. Егьыс уажәы азакәан ирыдыркыло, ииашаны ирыдыркылоит, избанзар џьоукы иааргәаԥхалакгьы, ианымаалогьы, иара аҟәыршьгьы имаҷымкәа ианырхуеит, нас агхақәа имаҷымкәа иҟарҵахьеит. Анхамҩа ариаҵәара идырны иазнеитәуп, ианаамҭоу еиҭаҳатәуп, аҵиаақәа ирхылаԥштәуп. Еиҭарҳауа ари аҭыԥ ианаало, ианымаало, егьырҭ аҵиаақәа ирԥырхагахом ҳәа. Ари зегьы азԥхьагәаҭатәуп азакәан апроект аҿы. Иара убасгьы лассы-лассы иуԥылоит амҩаду азааигәара ибыбышӡа иҟоу ачықьқәа. Урҭ амашьынарныҟәцаҩцәа ирԥырхагоуп. Анкьа иҭарҳаз аҵлақәа рдацқәа духалоит, уигьы уахылаԥшроуп. Иҟоуп аҵлақәа рдацқәа хыхь ицаз, иаамыхны, ириашан, иаҭах, ишахәҭоу иԥшӡаны иҟауҵарцгьы, изуа аҟоуп аҵлақәа, убри изы аусутәқәа. Егьырҭ аҵлақәа ихуҿар, ԥыҭраамҭак рдацқәагьы ыҵыҵӡом, даргьы иԥшӡаны иҟалоит, убри изы аусурақәа инымҩаԥгахо, иҟалома убри изы аус ҟауҵарц, убри азакәан аҿы ианылоит зегьы. Ажәакала, аспециалистцәа ари азакәан аусура ианбалаго ҳәа ргәы хыҭхыҭуа иԥшуп, рҽазыршәоит рдыррақәеи рылшарақәеи рхы иархәаны ари аус азнеира. Асида Мал-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Минск имҩаԥысит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышбеи, Ареспублика Беларусь атуризми аспорти рминистр Сергеи Ковальчуки реиԥылара. Аминистрцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит ҳаамҭазтәи атуризм арҿиара аԥеиԥш азы. Аԥсны абылтәы ахә ишьҭыҵит. 92-тәи абылтәы еиуеиԥшым аҭаҭәарҭақәа рҟны 51-55 мааҭ иаԥсоуп. Иазгәаҭатәуп Урыстәылагьы ахәқәа шышьҭыҵыз. Ареспублика аекономика министрраҿы изларҳәаз ала, уаанӡа иааргахьаз анефттә аалыҵқәа ирыбзоураны ахәқәа раанкылара рылшон. Аекономика министр лхаҭыԥуаҩ Ҭемураз Амқәаб иажәақәа рыла, аминистрраҿы Аԥсны былтәи, Азиди, Роснефти, Подорожники рхаҭарнакцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥган. Уажәы аминистрра ахылаԥшуеит аҩнуҵҟатәи аџьармыкьаҿы абылтәы ахә зеиԥшрахо. Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиара ахьчарақәа рминистррақәа русеицура иабзоураны Аҟәа иаан иҟоуп Башкортостанынтәи аҳақьымцәа. Русура шеиҿкаау Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аԥхынра аусутә рацәоуп, амедицинатә цхыраара зҭатәу, аҿкы чымазарақәа зыхьуа рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Уахыки-ҽнаки рыла араҟа шәҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа рыдыркылоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҭыԥантәи Башкортостантәи аҳақьымцәа еицхыраауеит. Инфекциониступ аӡәы, егьи реаниматологуп. Џьаҳәарада ҳус дырманшәалоит, реаниматолог уи зынӡа иаҳҭахҵәҟьо иоуп. Ҳирманшәалоит. Егьи аҳақьымгьы, аиеи, дҳацхраауеит. Иахьатәи аамҭазы нас ачымазаҩцәа рацәаҩуп, еиҳарак ахәыҷқәа роуп. Нас зегьы ирдыруа ротавирусная инфекциа ҳәа захьӡу иааиуа ахәыҷқәа зегьы еиҳарак. Уи ауп изыхҟьо, иаазго. Ԥыҭҩык игәаҭаны иҳашьҭуеит, иаҭахханы иҟазар зынӡа, нас ПЦР кишечная инфекциа ҳәа зышьҭоу, уигьы амбулаториа аҟны уигьы иаҳгоит. Зынӡа нас иԥсыҽу, зынӡа иԥсыҽу ишьҭаҳҵоит. Ҩышықәсоуп авахтатә метод ала ари ахәышәтәырҭахь аҳақьымцәа аауеижьҭеи, ԥхынгәы 11 инаркны мызкы ҳәа арахь аусура иааз аинфекционист Ахмат Мергалиев иазгәеиҭеит аҭыԥантәи рколлегацәеи дареи аԥышәа шеимырдо. Пациенты поступают за сутки от 70 человек до 90 с чем-то человек. Работа состоит в помощи местному населению. Местное население очень много обращаются. Обращаются и туристы приезжие с российских городов. Обмен опыта тоже есть. Я смотрю, как они работают. Ԥхынгәы 31 инаркны ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аус луеит аультрабжьытә гәаҭарақәа мҩаԥызго аҳақьым Татиана Петрова. Ари ахәышәтәырҭа амедицинатә цхырааразы иадҵаало зларацәаҩу ала, уи акыр ицхыраагӡоуп. Даҳзааны дыҟоуп аузи специалист. Шьымҭан амшқәа аусура алагоит жәбан инаркны, хԥа рҟынӡа дрыхәаԥшуеит ахәыҷқәа. Абри инфекциа ихҟьаны ачымазара иҟоуп иналҵо ахирургиатә патологиагь, ахәыҷқәа иаҳа ирыхәаԥштәуп, ахәыҷтәы иара тәы специфика амоуп, нас абри аҽылнаргәаҭара адагьы иҟоуп аҭагылазаашьа, аахақәа анроу, атравмақәа анроу, ДТП аныҟоу, убри ихҟьаны ҳрыхәаԥшыр анаҭахугьы ыҟоуп. Цхыраара дуӡӡоуп, избан акәзар имаҷӡам аузи специалистцәа, аха аҳәынҭқарратә маҵураҿы аус зурц зҭаху маҷуп. Лара даныҟам Инга Рожденна Хикәаба дҳацхраауеит, дааны даҳзахәаԥшуа дцоит, аха ара итәоу есымша игәазҭо ҳәа макьана далхны дҳамаӡам аӡәгьы. Татиана Петрова 30 шықәса ҵуеит аультрабжьытә гәаҭарақәа лнапы рылакуижьҭеи. Лара иазгәалҭоит аус злалоу амедицинатә мыруга акыр ишыманшәалоу. Ну, пациенты в основном идут здесь, что юг, заболевания желудочно-кишечного тракта, и в основном вот смотрим органы брюшной полости, в основном плюс аппендициты, хирургическая патология какая-то, ну вот в основном это идет. Аппарат очень хороший, аппарат как наш, у нас в Башкирии точно такой же у меня в Уфе аппарат. Работает. Люди, как я опять же говорю, опять все на людей идет акцент. Доброжелательные родители, очень медперсонал доброжелательный, здесь все хорошо, отлично. Спасибо. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи ргәабзиарахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аусеицура иабзоураны акурорттә сезон аан аҳақьымцәа Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа рахь ишаауа. Уажәы араҟа аус зуа анцалак дара рхаҭыԥан иҵегь аҳақьымцәа ишырзыԥшу. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла зегьтәи амилаҭ рҿахәы зҳәо афестиваль 2023. Абас ахьӡуп арҭ амшқәа рзы Дагестан аҳҭнықалақь Махачкала имҩаԥысуа афестиваль. Иара иалахәуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшра ажурналистцәеи Урыстәыла информациатә маҵзурақәа рхаҭарнакцәеи. Афестиваль аҟнытә иаалыцҳауеит Фатима Гергиаԥҳа. Урыстәыла зегьтәи амилаҭ рҿахәы зҳәо афестиваль фышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Урҭ рахьтә хышықәса иара мҩаԥысуеит Махачкала ақалақь аҿы. Уи аамҭа иалагӡаны араҟа зусумҭақәа цәырызгахьоу ажурналистцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Сынтәатәи афестиваль азкын Расул Гамзатов 100 шықәса ихыҵра. Аицлабра атематикагьы иара ихьӡ акәын изыдҳәалаз. Афестиваль аҽалархәразы иазырхиан 500 усумҭа, аӡбаҩцәа иалыркаар акәын зегьы иреиӷьыз. Афестиваль аартра иалахәын Дагестантәи ареспублика анапхгара, адепутатцәа. Аныҳәатә ҟазшьа аманы имҩаԥысит аартра, ирацәан ашәаҳәара, акәашара. Уаҟа иқәгылоз иазгәарҭон афестиваль есааира аҳәаақәа аҽшарҭбаауа, уаҟа зусумҭақәа цәыргаз ажурналистцәа шырацәоу. Все дороги земли приведут в Дагестан. Все дороги судьбы мне напомнят о нём. Так говорил наш великий Расул Гамзатов. Действительно, дорогие друзья, на родине нашего легендарного Расула Гамзатова так по-особенному относятся к гостю. Афестиваль мҩаԥыслоит хымш. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны алахәылацәа рзы имҩаԥгахоит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, еицырдыруа ажурналистцәа рҟазара рымдара, аҭоурыхтә ҭыԥқәа раҭаара. Иҷыдоу анҵамҭа азырхиараан ажурналист зызхьаԥшша ахырхарҭақәа, ахәаԥшҩы игәалашәараҿы иаанхарц азы иҟаҵатәу азкын афестиваль актәи амш азы имҩаԥгаз амастер-класс. Уи даԥхьеит Урыстәыла еицырдыруа ажурналист Максим Киселиов. Афестиваль ахыркәшамҭаз ауп ианеилкаахо 500 усумҭа рахьтә зегьы иреиӷьхаз. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы имҩаԥысит агәыҳалалратә акциа «Акәашарақәа зегьы рзы». Уи хықәкыс иаман зымаха-зышьаха кәадоу ахәыҷқәа ауаажәларраҿы имҩаԥысуа асоциалтәи акультуратәи процессқәа рылархәра. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 12 шықәса зхыҵуа Аслана Аџьынџьалԥҳа «Иҳәаадоу аҟазара» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аҟәа аԥшаҳәаҿы имҩаԥысыз, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы акциа «Акәашарақәа зегьы рзы» лҽалалырхәт. Аслана лыӡбахә ззымдыруа дарбану? Лара дхәыҷы аахыс илхылгахьоу рацәоуп, лыбаҩқәа уашәшәыроуп, лшьапы дзықәгылаӡом. Лхьаақәа шырацәоугьы, Аслана лгәалаҟазаара шьҭнахит лҩызцәеи лареи ныҳәак иаҩызаны ирзеиҿкааз аусмҩаԥгатә. Сара акәашара рацәак бзиа збаӡом, аха иахьа скәашарц сгәы иҭоуп. Исгәаԥхоит даара, сгәы аҟазаара шьҭыҵуеит. Сгәабзиара уашәшәыра ахәыҷқәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегьы убас ишырҭаху кәашаларҭоуп зегь реиԥш. Акциа хықәкыс иаман зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ауаажәларраҿы имҩаԥысуа асоциалтәи акультуратәи процессқәа рылархәра. Акциа далахәхар илшон изҭаху дарбанзаалак иқәра, игәабзиаратә ҭагылазаашьа, акәашара идыруоу, изымдыруоу ирмыхәаԥшкәа. Акциа алахәылацәа рзы амузыкатә программа азирхиеит еицырдыруа Аҟәатәи адиџьеи Надир. Ауаа рацәа еизеит, зылшара ԥку ахәыҷқәа рнапы кны ирыцкәашон, агәаларшәагатә фотосахьақәа ҭырхуан. Имҩаԥысуа процессқәа, активтә процессқәа зегьы хаҭала рхы аладырхәырц азы. Ҳара иаҳҭахуп дара аекскурсиа ахәыҷқәа ирылагыланы ирхаҭара рыҽнаргыларц азы, ирхәаԥшалар ишахәҭоу рыԥсҭазаара иуцәгьоуп. «Иҳәаадоу аҟазара» мҩаԥыргоит акультура-гәыҳалалратә фонд «Ашанеи» Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театри. Аинформациатә ҭгылара азыҟанаҵоит Спутник Аԥсны. Аидеиа авторс дамоуп Анна Савилова. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ажәабжь бзиа. Аԥсуа бираҟ Эльбрус ашьха иахашәыршәыруеит. Алхас Маркулиеи Арсоуи Саидеи Ҳашаа Европа зегьы иреиҳау ашьха ҳаракыра ахадыргылеит ҳбираҟ. Ари ахҭыс азыркит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра. С юбилеем, Абхазия! Посвящаем это восхождение на самую высокую вершину Европы тебе. 30-летие Победы, это очень важно. Посвящаем всем павшим за нашу Родину. Мҩамш, шәааныӡӡеила! Ишәыдаҳныҳәалоит аиааира амш, ветеранцәа, аибашьцәа, шәныҳәазаап, агәабзиара ду шәымазаап. Абра ҳаҟан, Эльбрус ҳхалеит. Ишәыдаҳныҳәалоит еиҭах. Аԥсны, Аԥсынра, Арӡынба, аиааира! Наунагӡа Аԥсны! Наунагӡа Аԥсынра! Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа даара ишоурахоит. Уахыла 20, 25, ҽынла 32, 37 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын ӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.